Antu ba Mwathene, burenda maendeleo kana burenda kelele? Burenda chachacha na upeo na kurumana kana na rui? Burenda tubikira barabara maramu kana burenda chachacha irumi? So nontu mbwa iba tutuminja Mbwa utetu kuma Irwari ni enu bwi community. Ni sawasawa? No mako the gwi na ownership. Ako ni thirikari kaunti yakunya rui ru, nibu bukanyo rui. Ritu Murungi itugire barabara tukabwithia bwega. Tubwithia drainage sawasawa. Na nontu batu turi antu ba kuwa na kubwithia, hiyo kazi itafanyika. Lakini mantu a thirikari nayo laba nu kumenya buria thirikari ta itewithika ruyu. No manga tutume engineers, babwithe costing, twikire budget, no gwariria o munini o ngavana, na ini mukaragia kigina. Nikio gitumi nkuluki tuburite kinya guchala thirikari ino ringi. Nkomo iyo nga twina ithima, I think bwa binana. Twina kithima Irwari Mwatheni, twina kithima Kagaene, twina kithima Mwari, twina kithima Mwithanga, twina kithima Kamaro, twina kithima Malivi, twina kithima Ncheru, twina kithima University. Alo, ibwire antu ba Mwathene kithinji kanolo. Nontu ibwari gutega batega bachwere ruari. Igwachweri, igwachiari, nyara thirikari ke ari kwa nguru atachiari lui. Ibagana bare abi, ibagana indi, ibagana benjete. Ari mbere ni maburo to kuthumbia. Mbere ni. Gwikenya ke mului. Aya, racha ke onde kwa Nairobi ra bwa kathi bakinya ke mache. Ota waka chibitari yoke mache turakire maternity, tutikirite mbecha kwa, na tutaendelea kufanya kazi pia. Au gutingwe kwenda loi. Indi uni ekio twina ara mbeu, indagwire ingusupport thirikari ekira Itu Murungi. Abe makosa ndamwithiria loi. Abe makosa ndamwithiria. Na uni gwi kwa gwitu muntu tukuthata thata au. Na ndi uni abiba kuthatira imbi, na munene wetu wa kiama kia PNU, etawa Peter Munya. Peter Munya i minister wa thirikari ya Jubilee. Indi wenda support ngavana ri, makosa inayare loi. Iwe ngana support ngavana kira ito. Iwe ngana.